Cái bác sáo ꞌnị ꞌchu ꞌquá ꞌnạ. Bác pên, cái nó sẽ bắt trà, sợ ai sắc ꞌnọi, ꞌcọ ꞌnị nhính ti ơi, pên sư to pên, sẽ nói cái lá kiểu, ꞌchu ấy hùng, bác ải ơi. ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌcốn điêu ꞌnặn bác sáo ꞌnị ꞌchu ꞌnạ, Cương. Báu chắng ꞌva báu ꞌngám, ôi, pên sư to pên. ꞌMí ꞌháu ꞌva khôn ca sa ꞌnặn, ꞌmí ꞌháu ꞌva khôn. Ải pên sư to pên té đảy ꞌnọ. Ôi, té ꞌmắn khắp lai ꞌme ꞌchu ꞌmắn ꞌcọ ꞌmá đảy ꞌvậy. ꞌMự ꞌnị pên ꞌchiều đi ꞌnọ. Té ải ꞌnị ꞌcọ chưa còn cắm kiểu. Nhớ là mày phải có những cái phải tẩy sửa, phần khăn ꞌlốm ba lòng ải ꞌquá, nhớ mày nhìn tìm ꞌquá ꞌnọ. ꞌVa é tay khắp ꞌmá thâng ꞌnọng, ꞌnọng ꞌcọ pay ta con cái ton hu ải ꞌlẹo nêm nhớ song ꞌháu ꞌlạ. Chứ càng mà đéo có phải cho nó khắp quay nó. Tao hòm chi ngâu bỏ. Sắp ấy. Ai căng bám bà. Sáng nó mà biết nó, lo nên ꞌnọng ơi, có chịu khó. Ôi, sắp ꞌquá nè. Phải ba nghi nhòi ꞌcọ đảy. Thôi, khó. Ồ, su ꞌnọng tiếng chùa bá lùng, ải có bà đảy đang sửa ꞌháu mết cùng. Hay ꞌme ꞌchu ꞌmá cháu không mấy nhà nghỉ ngay vậy? ꞌChu hả cả, dòng chăn bàn, phú nái ơi. Quay sắp đấy. Nắng quay phân. Ờ, thằng vai. Té ꞌva ải đo. Sư căm nơ ꞌquá, pên đảy ꞌnạ ꞌnọng lả, ải khắp xa la. Mình ꞌnọng, sao mà ải lo sư quát khắp tu, pên đảy ꞌnạ ꞌnọng lả, Bất cứ. ꞌMá ꞌvạy siêng au ꞌvạy siêng au. Ngồi khóc. ꞌMá chư ꞌphắng siêng. Em ạ. Chắng bát. Sư ꞌnhính chắng he ꞌhặc căn, pay vang sia ꞌchu đảy ꞌnạ ꞌnọng lả. Ải ơi, sia to ꞌphạ pay xét cu, choi phum lông huôm buôn nén ꞌvới ải té quan hình đô. Sư ꞌma then păn a phốc pung, ló nén hiếng khon. Ôi, ꞌmính ơi, pên té mon dô, ꞌlạ ꞌmắn té bốp ꞌmưa nao. ꞌMứng pên sao ꞌpi ải báu ꞌhụ ꞌlứm sao ỉn. Au ꞌmứng chết ꞌchu chăm té pí sưn ải chắng ꞌmá ꞌbuốn ꞌcứn đế, pảu ꞌhới pú ꞌhới thẻng ꞌnị thôi ꞌnị. ꞌMắn khắp săng té ꞌcọ hua ꞌmá ꞌnị hả? Ôi, ꞌmứng lủng ꞌviạk ꞌnị thôi ꞌcọ ꞌmá ỉn. Điêu ꞌnị. Thoa ꞌnị đâu. Đấy. Ôi, đuổi ꞌcốn ꞌháu ꞌnạ hăn đa, ꞌnọng ꞌcọ út ꞌnưng chaư đi. Ải ơi, ải ꞌmướng ꞌcọ ꞌmá ꞌbuốn ꞌcứn đế, ꞌmá khôm tỏng ꞌcứn đế, ꞌnọng ꞌmặc ơi. ꞌKhạy ꞌnị ꞌpi hả đảy, póng ꞌnọng lả ải ꞌchí sắng ꞌnạ ư, chaư ải đo ꞌchu lả, ꞌchu lả hăng ꞌpán ải ư. Sa ꞌma ꞌcốn sương ꞌhính ꞌquá ꞌnọ. ꞌHính khắp ꞌquá ꞌlốm ón chaư, ꞌpi ải ꞌbuốn mỏm, ꞌnhính ꞌmặc ơi, ꞌmá hên lả, lả ꞌnhính ꞌnọng ꞌnạ ải ꞌcọ ꞌmá sắng, ꞌnạ ư chaư ꞌcứn đế, ꞌnọng ꞌmặc đế ꞌnọ. Bé hên ꞌchu. ꞌKhạy ꞌnị ꞌháu ꞌcọ ꞌdệt hua chaư hỏi, king điêu chung tó căn đế ꞌnọng lả, ải, ải, ꞌháu ꞌcọ ꞌdệt săng ꞌchu ꞌcọ ỉn, té ꞌnọi ỉn kiếp lon sai ꞌnặn đế, ꞌnọng ꞌmặc đế út đế. Ta ꞌma ꞌnọng té đi pên ꞌchu, té đảy hên ꞌnớ ꞌnọng. Hên ꞌhính ải ꞌchưa vang ca cỏ, hay ló hên lả, út ꞌnọng ải ꞌcọ ꞌchưa pay vang pên, té đô ꞌchu lả, ꞌchu lăng ꞌpán ư. Ôi, ꞌcốn điêu chảu, báu ꞌmí phaư đé chảu, dú độc ꞌquá, phaư ꞌcọ é đảy, té phung ꞌsá sai pay ꞌhướn sia ꞌmá ꞌbuốn ꞌcứn đế, ꞌcốn điêu ꞌchái ꞌnạ. Hák ꞌva ꞌnghín siêng ꞌbuốn dú chaư, ꞌchái ꞌcọ ꞌchí so, cha ới ꞌquám ꞌmá ỉn, so ꞌtố sáư ải. Sáư ꞌnọng bản lắc tây cay, ꞌcốn ơi ꞌchu lả, ꞌchu lăng ꞌpán ải ơi. ꞌPi ꞌcọ hák ꞌmá tản, ꞌlẹo ꞌquám ꞌpá ꞌvạy hảư ꞌnọng ꞌmướng đường. ꞌCứn ꞌmá đế ải ơi, ꞌpi ꞌcọ hák ꞌmá tản. Sau ꞌquám siêng, kéng ꞌquám ꞌbuốn đé ꞌnọng ꞌmướng ꞌbuốn, ꞌcứn đế ꞌpi hák tản. Ôi, ꞌmưa sú dảo, ꞌpi ꞌnọng ꞌcốn ꞌnhá ngắm lai đuông săng ꞌnớ, ꞌmưa sú dảo. Phua ꞌhặc, phua ꞌhặc ꞌcốn ꞌnón pheng ꞌnớ út ꞌnớ ꞌmướng ꞌnạ. Ôi, ꞌnọng ꞌmướng ꞌchí đảy pay ꞌchu. Sa so ꞌlẹo ꞌnhính ꞌchí ꞌbuốn so ꞌlẹo ꞌvới ải ơi, đảy pay ải ꞌmưa ca khen. Đảy kéng ca ꞌva, điên ꞌnạ ꞌnọng ꞌmướng ꞌcọ é ải. Đảy ꞌnớ ải ꞌnớ, ꞌnọng ꞌmướng ꞌcọ đảy pay đả. Đảy ải ꞌcắn đaư phủ ꞌnọng đả, ꞌchí tốc chaư ꞌbuốn ꞌnọng ꞌnhính ꞌnị ꞌnạ. Ôi, ôi, ꞌmưa sú phua ꞌpéng, ꞌchớ kin ꞌlẹng kin ꞌngái ꞌcọ phốc phung thú ꞌpán ꞌcóng thả ải đảy ꞌnớ, ꞌchu ꞌhặc ới ꞌcốn siêng ải ꞌnớ. Ôi, ꞌnọng ꞌmướng ꞌnạ ngắm ꞌhọt ải ꞌlẹo kin khảu. ꞌNọng ꞌmướng ꞌnăng đảy beng kéng ải ꞌnị, beng kéng kin ải, ꞌnọng ꞌmướng đảy beng kéng ꞌvạy tả. ꞌNọng ꞌmướng é thướng ải ꞌlẹo, ꞌnọng ꞌmướng hao păn. Sau ꞌvạy sí ꞌchẹ ꞌpán ꞌnị ꞌpi hák tả, ꞌlẹo sam ꞌtưa ꞌvạy hên ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌva păn, sau ꞌvạy, phốc ꞌvạy sí ꞌchẹ ꞌpán, ꞌmí ꞌtưa phi khuôn ải đông lo, ꞌmưa kin ꞌtoi ꞌpéng uôn ꞌnọng. ꞌChớ ꞌnặn ꞌháu cắp lả ꞌpéng ꞌnọng ꞌcọ kin ím, kin ím tủ kin ꞌháu đảy ꞌnớ, ꞌnhính ꞌmặc ꞌnớ ꞌcốn siêng ải. Tó ải a, song ꞌcốn ꞌháu ꞌnị, ꞌkhạy ꞌnị ꞌchí pay ꞌchu, pay dú ꞌcốn phướng ꞌlẹo ꞌquá ꞌchu lả, ꞌchu lăng ꞌhéng ải ơi. ꞌNọng ꞌmướng ꞌchí pay ải, ꞌmưa ꞌmướng hua ꞌlẹo. Thả thâng ngân đaư ải ơi, ꞌnọng ꞌmướng ꞌchí Ôi, ải ꞌmướng ꞌchí pay ꞌpéng, ꞌnhính ꞌbuốn chaư ải. ꞌCứn đé ꞌnạ ꞌnhính ꞌmặc ơi, ꞌcốn siêng ải ꞌnọng. ꞌKhạy ꞌva ꞌháu ꞌnị, ꞌháu ꞌdệt ỉn, au ꞌchua báu bản ꞌnị ꞌnhính ꞌmặc a, ỉn, au ꞌchua lăng bốt thua đảy ꞌnớ, ỉn muôn ꞌmua văn hóa khong ꞌTáy ꞌháu đảy ꞌnớ, ꞌháu ꞌcọ thảu pét ꞌtoi. ꞌKhạy ꞌnị, phaư ꞌcọ báu é ꞌlam ꞌlé ỉn ꞌháu độc ꞌquá, ꞌkhạy ꞌva pên ꞌcốn ꞌháu ꞌcọ khắp ta pay ꞌtoi đốm kem mảng. Phaư ꞌmặc ỉn ꞌphắng ꞌtẹ ꞌcoi đé ꞌchí ꞌmắn đi, đen ơ ꞌchu lả, ꞌchu lăng ꞌpán ải ơi. ꞌPi ꞌva tản so thăm té ꞌcọ ꞌchí chọp chaư ꞌnhính độc, ải ꞌhặc ơi, ꞌcốn siêng ꞌlẹo ải. Báu chắng ꞌva ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌCọ hảư khăn ꞌmí thôi ꞌpi ꞌnọng ới, là ꞌsịn ꞌnọ, là hên căn tắc cháo căn ꞌsịn ꞌnọ ꞌcọ ꞌdệt muôn ꞌmí thôi. ꞌNớ pên lăng ꞌnớ ꞌnọ ꞌcọ, ꞌháu ꞌcọ ꞌvạy ủng hộ thôi. Báu ꞌva săng ꞌsịn săng ꞌsịn ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ.